Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam jama'a kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri di plateforme fo no kaŋ borey go ga du a ra nooru. Inshallah, nga ka ci iri ne iri ma te vidéo iri wane ɲa ka fo siney se. A gonda boroyaŋ kaŋ, inshallah, da i na fondo wane gana, i ga du ngey wane kayna, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, manti hari fo bayaani ku fo no i ga ni hã ma daŋ. Sintina day ni wane selle lamba ni ga daŋ, ni ga suuban ni wane mot de passe neewo kaŋ ni go ga di. Neewo kaŋ ni go ga di, neewo, ni ga daŋ ni wane mot de passe, chiffre iddu. Ne ma kaa ka ye ka tabbatandi, da ni na mot de passe kaŋ ni daŋ ne, ni ga kaa ka confirme ne. Za ni to ka daŋ ne ya-cine, ni ga naanu ne register. Alal misali, déjà ay wane register, sohõ ay ga essayer araŋ se. Mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, ay wane téléphone numéro do. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, déjà ay register neewo, yaadin ga ay ga log in, araŋ ma di. Mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ araŋ go ga di. Za ni to ka feeri ya-cine, i ga ni no 500 naira, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ da ni na hayo ya-cine, i ga ni no link, da ni kaa neewo, i ga ni no link kaŋ ni ga tutay borey se ya-cine, da ni kaa About me. Ni ga di neewo, i ga daŋ ni se Share the app, neewo, ni ga partager borey se, inshallah. Inshallah, plateforme no kaŋ go ga goy normal, a go ga goy normal sohõ. Zama ni bay plateforme, iri ga bay kaŋ lokaci kulu kaŋ cine haray i kand'a, i sintina ga i ga goy, amma da a sumbu-sumbu i si goy koyne. To, woodin se no iri ne iri ma kand'a iri wane ɲa ka fo siney se, ngey mo ga du ka du a nafa, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ wane ɲa ka fo sina no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri ga bi da lien wo gisi araŋ se iri wane description wo ban. Alal misali, da ni furo ni wane YouTube wo ra ya-cine. Ni furo ni wane YouTube wo ra ya-cine. Mate kaŋ cine wo ga ni furo ya-cine, sohõ iri ma kaa ka recherche wane vidéo. Mate kaŋ cine araŋ go ga te, alal misali, i ma ne vidéo no wane wo. Assalamu alaikum wa Danga vidéo no wane wo, ni ga kaa neewo, neewo kaŋ ni go ga di ne haray. Neewo. Neewo flèche izo kaŋ ni go ga di, ni ga naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ga di a ga feeri ni se ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di neewo, i ga kambey si goro araŋ se. Za ni naana, a ma te araŋ ga du lien kaŋ araŋ ga koy ka register. Inshallah, bay kulu kaŋ register, a ga di a anfaani gumo-gumo, inshallah. Kala i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.